Che ko Vera la che rery, ha che ko'apegua, ko Ytũmengua. Che Vera, ha'e che Mariano González. Ha che anase va'ekue Liña San Pablo. Anase, ko'ág̃a ko che lugarkue. Ko'ág̃a ya, che lugar ka'aguy porã va'ekue, ko'ág̃a ya opáma. Ko'ág̃a ndaikatuvéima. Porque yma ramo ñande jaiko, pe Ñandejára ñanembou haguéicha porã jaiko. Ha ko'ág̃a ya ndaikatuvéima, porque ka'aguy voi michĩma. Péicha. Ha entonces ha'e pe Ñandejára ñandéve ome'ẽ trabajo avei. Ha pe desierto-pe yma ñaime va'ekue, mavave nañanerendúi, pe Ñandejára añoite ñanerendu va'ekue yma. Ha ko'ág̃a katu vecindad oĩ, ojeréva, entero orendupa. Ha ñande upéicharãicha ñanembou va'ekue Ñandejára. Ha entonces ko'ág̃a katu ya ñande sa'ietéma voi, ndaikatuvéima ni sapy'ánte, pe Ñandejára omba'apóma ramo. Pe ñande reko rayhúre niko ñañendu hatã voi. Ha ñanerendupáta mante opa rupigua, pe vecindad. Ha che réra Paulina Núñez, peẽme amombe'u va'erã. Ha'e che rery katu Kerechu hína che. Ha upéicha rupi che ko'ápe ko'ã mitãme ha'e che ichupekuéra, ore oñondivegua ramo hína, ore roñohenói ramo ore réra upéicha, ore rery rupi. Ha peẽme katu ndaikatúi py. Peẽme che réra mante amombe'u, upévare amombe'u ko'ág̃a Paulina Núñez. Che ko'ápe ymaitégui asufríva ko'ã mitã renonderãme. Aroikéva opy rupi, che ñembo'e reko rupi ha'ekuéra opu'ã hechãi. Ñandejára rupive orerechãi, mba'eve ndojeúi, pero che Ñandejára mba'e mombe'u rupi, upéicha che ha'e ichupekuéra: ñapu'ã, ñanekyre'ỹ, ñamba'apo va'erã ñande, ikatu hag̃uáicha ñanerechãi. Ha'e oroñembo'emi hína upéicha avei, upéicha rupíma voi che ahechauka mba'éichapa mitã ambo'e, ko'ã mitã che remiarirõkuéra, pono orerecharái ore rekógui, ore ñembo'égui, pono hecharái ko'ã mitã che ahechaukáva ichupekuéra ko'ápe, chépa mba'eichagua. Upéicha rupi che ko'ápe enterove che hermana, entre che hermanakuéra, che joapykuérape, che réra ko'ápe chy. Nda'éi, ore chy ningo omanóma, pero apyta ichupekuéra che ichy jey. Che rupive ha'ekuéra umíva oaprende, ja'eháicha pe kuñakarai hína, oaprende ha'ekuéra jey ore reko. Ha pero upéva Ñandejára ome'ẽ rupi chéve poder, po'aka, che po'aka upévare, ajapo ko'ag̃aite peve mitãkuéra reve. Che réra profesor Adriano Centurión Núñez, presidente de Asociación Tekoa Joaju, Comunidad Indígena de Caazapá. Avei che rembiapo ha'e cacique-háicha comunidad-pe como líder, ha avei director de la Escuela Indígena Diferenciada, ha aguereko avei che rekoa, héra ha'e Ytu, comunidad indígena Ava'i, Caazapá. Che rery ha'e Vera'i, mbya guaraniháicha, porque ore roguereko parte cultura, siempre romombarete arã como indígena mbya guarani, ejemplo, ndaikatúiva roeja tapykuépe ore ñembo'e, ore ayvu, avei ore ñevanga reko, mba'éichapa ikatu kyrỹngue'i oñevanga, ore karaiakuéra ijárami, ikatu hag̃uáicha ñevanga rupive ogueraha tembiapo ha'e avei teko, teko marã'ỹ oje'eháicha. Upéichante avei ñande rekoa ha'e yvy mbyte. Ha upéichante avei roagradece abuelo, abuela orembo'e hague, como orembo'eha ha'ekuéra, abueloháicha, sy térã abuelaháicha. Ha avei ore ru opyguakuéra ha'e peteĩ oréve g̃uarã tuicha mba'éva. Tape ikupéma oĩrã siempre. Mávapa ojerokýta? Che, che. Mávapa opuraikuaa? Oĩko puraikuaáva ñande apytépe? Oĩ. Oĩ heta karia'y, oĩ opuraiche. Mba'eichagua purahéi ñahendúta? Jonathan. Ko'ápe rekompletáta. Ndaje omano, mba'érepa omano, rei ojuka. A ver. Kururu. Opáma? Kururuete. Kururuete, seguro. Ñañepyrũ pues. Sena ndoporãi, sena ndoporãi. Kóva entre... Hatã, verdad. Ñepyrũ. Karaja omano, mba'érepa omano, rei ojuka. Terereta seguro kururu. Terereta seguro kururu. Dale, pues. Vamos. Mamo serendí María Ireo. Ah, para se me dureka. Oĩ pe ndaje kurusu apytépe, oguejy Tupã ra'y, ojapo fiesta vera. Pave jajerojy, tekoa porandu, tekoa porandu, jevy'a, jevy'a. Pave jajerojy, tekoa porandu, Teko'a, teko'a, ko'na mbuyu, ya'a, ya'a. Mamo, che membu'e, maña io. A, che membu'e ka. Oime naye kurusu apytépe, oguejy Tupã ra'y, ojapo fiesta vera. Ha upéi katu mitãkuéra amboturia upépe, nda'ei orerekógui che recharáigui. Ha'ekuéra oike escuélape, upépe oñembo'emi pono ha'ekuéra osufri asýpe che rakykuerépe. Che ni ndaleéi, che ni ndaikuaái mba'éichapa jaike va'e escuélape, mba'e jajapo. Péro upévarã Ñandejára rupive ome'ẽ chéve che ñeñandu reko. Opáicha mante romba'apo arã rokaru hag̃ua. Ko árape jaguereko, ñamoñe'ẽta pues. Ytû, 24 de febrero 2011, Escuela Diferenciada número 6521. Escuela diferenciada, ejemplo, jaguereko hag̃ua umi tembiapo ojoavy, ojoavýva paraguayo reko ha indígena reko. Entonces, mokõi teko jaguereko, upévare he'ise ko'ápe diferenciada, ikatu hag̃uáicha, ajépa, ñambojoavy umi tembiapo ha teko jaguerekóvagui, ajépa. Mba'éicha ñambojoavýta? Ñande jaikuaa, ejemplo, juguete jaguereko, pelota ha'e pe juruakuéra oipurúva, ajépa. Ha ñande, mba'éicha ñambojoavýta? Manga. Mávapa ojapokuaa manga? Che. Che. Mávapa ougakuaa manga? Che. Mávapa opuraikuaa? Che. Entonces, ñane maestrokuéra, ñanembo'ehakuéra oúta ag̃aite, ojapo ñandéve ñeporandu, ojapóta avei peẽme ta'anga rupi, mba'éichapa ikatu jajapokuaa tembiapo opaichagua ojejapóvagui mbo'ehao rupi. Ejemplo, ko'ápe jaguereko jajapo, jahechauka va'erã ta'anga. Ha'e, avasisi mávapa ojejou? Kokue. Kokue. Mávapa ko'ẽrõ otapiky jopue? Che. Che. Mávapa ko'ẽrõ ojapóta manga? Che. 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 Mávapa ko'ẽrõ ojapóta hu'y? Che. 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 Che, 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 tío, areko, areko, ya. Mávapa ojapóta ko'ẽrõ pira'i mbo'aa? Che, che ajapokuaa. Che, che ajapokuaa. Manga revillera ojapokuaa. Che. Che. Ore rojapokuaa manga. Ko'ág̃a omopu'ãta hu'y ojapo arãnte. Che, che areko. Che. Echami. No, ojapokuaa. Upéicharõ ñañomoirũmbaitéta ko'ẽrõ. Ha moõ otangaráta? Ijarýi rógape. Che atangaráta. Che atangaráta. Otangaráta. Che atangaráta. Che atangaráta. Uno, dos, tres, cuatro. Peẽpa peikuaa pari? Ha mba'épe ojejapo? Takuágui. Upéi mba'e ojepuru? A ver. Ysypo. Ysypo. A ver. Mba'e ojepuru omano hag̃ua pira? Bueno, upéicharamo ko'ág̃a opyta penendie mbo'ehára, ha'e oikuaaháicha penembo'éta. Ha che aheuse pende rupive yakã rekóre. Mba'eichagua la yakã? Mba'éicha ñahenói ótro hendáramo yakã? Arroyo. Ha entonces, mba'erã ñande jareko yakã? Japeka hag̃ua. Japeka hag̃ua. Jajau hag̃ua. Jajau hag̃ua. Ha upéva rupive ñande jareko yakã. Ha'e ñanembouarekue omoĩ va'ekue voi, ndaha'éi ñande yvypóra omoĩ va'ekue. Che upéva ha'e. Ha che aikotevẽva pe ka'aguy tuichamive área, ajépa, porque che ahecháma heta oĩ mitã, ajépa, ha imemby va'erãko hetaiterei oĩ, ita'ýrarã. Oguerekova'erã mitã. Amáre tiempo ohomive ko mundo hína, heta oĩ oguerekova'erã mitã, ajépa. Tajaremapa. Ndévy. Che pindairã pa ndapeikuaái aveína. Ñundi'a regua, ya que ha'e Papángo, Papa Tenondéko, péa ojapo yvy, ha upe rire omboacha Tupãme ojapo va'erã, ojapo hag̃ua. Ojapo arroyo, omoĩ yvyra, kapi'imimi omoĩ. Ha upéi katu oñangareko va'erã omoĩ Karai, aje. Ápe Karai oĩ. Upéa katu ko'ã mitã ombou va'erãma upéva ko yvýpe. Ha pe upéva ojapopa vove katu omboacháma Jakairápe ta'e. Upéva katu ápe yvate oñatendéva ko yvýpe, aje, mitãkuéra oikuaa rupi pono ojepasa mba'eve upéva. Ha pe Ñamandu upéva katu ko'ẽ ogueru ahora. Ikatu hag̃uáicha pyareve jaiko, jahecha entero mba'e kósa, javy'a ha tory ha vy'ápe jaiko hag̃ua. Ha pono iñypytũ ñandehegui pe, ha ápe ñanderesape, upéa la Ñamandu. Ha upéicha rupi ore, che chemandu'a, ame'ẽ peteĩ káso yma guare, ajépa, yma mba'éicha. Bueno. Ha entonces ko'ãva jepeve orehegui opavéma ko'ág̃a. Peikuaa mba'e? Porque hetaitereíma oĩ la colonia, sojaty. Sojaty mbytépe oho jey arroyito, ndajaikuaái mba'e arýpa. Ha upéagui guivéngo ndaikatuvéi ore mba'eve rojapo. Más que ko'ã kóa solo, ha upéi oĩ otro amóigui, ha upéva peve ore rojapokuaa. Porque la propiedad ajénope ndaikatuvéima ha rohomi rojapo. Ha entonces, upéicha rupi ko'ág̃a la heta hendápema ndaiporivéi la ko'ã cosa ojapóva, porque heta comunidad-pe oĩ ni ndai arroyo oĩ. Ko'águi resẽmi, resẽta colonia. Ko'águi toreike rehóta ko'ápe takuapitýre, resẽva resẽtama colonia. Ha ko'águi rehóramo ko tape'íre, reho puku'imínte ja resẽ jeýtama colonia. Ha moõ la rohóta? Mba'e la rojapove? Peñevanga ja'e, ha'e rami. Ha upéva oĩnte che arupi, ajépa, ko yakãre che añe'ẽ. Ha piky jajopói, pe jurua rembiporúma jaiporu. Mba'e jaiporu piky, ñane pinda'i nylon. Upéva ndaha'éi ñande mba'éva, pero mba'e la jajapóta, jaiporútama. Ha piky'i ndokaruchevéi, ñamboechaetepa, ñanohẽ águi katu jaity rive jey, jaechaetepa. Jajopoitereíma piky'i, ha mba'e ikatu jajapo, ha'e ramigo. Ko'ẽramo gua pypa ndapeoséi jaity chimbo ýpy? Ndokaruchevéima piky'i ha jaje'ói ñamboro. Ha roñomoirũma ore sy, o sea que ru, ryke'y, tío, ramói. Ha'e ramigo katu ore ro'éma: Bueno, ko'ẽrã roóta roity chimbo ýpy. Piky'i. Piky'i. Ñuñe'ẽ a'ymi jajukána. Chimbo'y héra hína. Paya ikatu kini gomba. Tengah, ani, ani, tapi kau. Entonces, ko va'e pues la ore orakã rakuã. Roity chimbo. Roity rivéramo, mba'e oikóta? Chimbo reakuã oetũa py oóta, oóta, oóta guãguýre, oóta hasta que ápe pe tuichavéva. Ha rosẽtarõ ndorojukái péicha. Ha mba'e rojapóta? Yvyve katu roinupãgue, yvyve katu rojoko hag̃ua piky. Mba'e katu romoĩ rojoko hag̃ua? Pari. Pari. Mokõi hendárami katu jajapo. Pari, mbaja. Mbaja katu péicha takuáre rejaya omboty hag̃ua jave rupi pe y. Ha reteke avei, pero upéva péichante remoĩmi. Upéva ojoko rive. Ha pariete rejapórõ katu rembo'a pari. Pe chimbo reakuã oetũa gui oo, oo, oo ha ha pe ochyry oguapy, ha ja ikatúma ja'e ombetiaha ovacha hag̃uáicha, ha upépe ha'e oha'arõ, péa ha'e la pari. Ndapeikuaa porãirõ g̃uarã che ajapo. Jajapoete hína penderupive, kyrĩngue, peecha hag̃ua mba'éichapa jajapo pa. Mba'éichapa ñañonóva. Porque ndaha'éi ñande jajapo va'ekue, ñanemboguare o'anga va'ekue voi. Karai tenondegua o'anga voi yma upéa. Kóa ñande rekorã, ñande rekorã voi o'anga voi. Mba'éicha la o'anga? Oheja peteĩ recuerdo ñande hapykuérepe g̃uarã. Péicha. Pero ndaha'éi aikóva aipo ajagua vaipa rei ko yvy, aitypa mba'e. Che ra'ykue'iry amongaru'i hag̃ua. Che ra'ykue'iry pe ykue'i a'uka hag̃ua. Ñamantene hag̃ua la ñande rekove ha mitãkuéra. Ha'e rami katu añete oĩ yakã rekóre, ka'aguy rekóre, opy rekóre ñande yvy oĩ. Ha che ko yakã rekóre ya añe'ẽ che yvýma, mba'épa ikatu ya. Porque ka'aguy oĩ rupive avei Tupã oñatende ko yvýra, aje. Ha ka'aguy ndaiporivéirõ ko, ha mba'éicha oñatendevéta? Porque ka'aguýnte voi ko la y otiráva, aje. Ha upéva opáramo ko, ha sékapa voi hypa ko arroyo tuichakue jave, enterovetéva arroyo ikatu ndai'yvéi. Ha ka'aguýnte voi ko ombokreséva ymi, ha ovale hag̃uáicha, aje. Upéva opárõ ko ya opa mba'éma voi opáta. Ni animálma ndaiporivéima oi'umi hag̃ua. Ha entonces umi rupi jareko peligro. Che aikuaa porã upéa. Kóa, péa jaguarandi, aje, ha pariparóva Paraguay ñe'ẽ. Ha kóa katu che aipuru, aje, ha mitãkuéra oguerekóramo tyerasy, hye rupi hasýramo. Ha péa oipuru. Ha péa oitykua ytakúpe, ha ro'uka. Ha upéa, upéape pono falta, ombohasa pe Tupãme. Ha Tupã katu ojapo va'erã ojapopáma ko yvýpe. Ojapo pohã ore roipuru va'erã, aje. Upéa ko pe yvyrupa jave, aje. Yvyrupa jave. Upéa todo el mundo-pe jepe. Ha ore katu upéa pe yvyrupa jave. Ha upéa yvyrupa jave kuri oĩ pohã, aje. Pero ko'ág̃a ya yvyrupa jave ndaiporivéima porque ka'aguy ho'apáma. Ha upépe térã sa'imimíma rotopa, pe rojejopy vaikuete rosalva hag̃ua. Ha entonces ko'ãva planta mimi ndaipóri pohã'ỹ. Ha pépe oĩ amóa. Kóa ha'e avei. Kóa katu jaguapetỹ. Ha péa katu pulmón-pe. Pulmón-pe, pero kóa iporã, pe hapokue ore roipuru. Ha che aiporu kóa hapokue. Ha pe pulmón ko'ápe oñetrankapa. Ndaikatuvéi oñe'ẽ. Ha upeichaguápe g̃uarã kóa. Ha chéve Ñandejára oikuaáva kóa ombohasa chéve ajapo hag̃ua remédio umi péicha. Opy rupi ajapysaka rire aiporu va'erã kóa. Ha upéicha rupínte péa aikuaa. Ha upéi oĩ katu amóa, amóa katu chirka ro'e, amóa. Kóa katu nda'éi pohã. Kóa katu peteĩ typycháte, okára omopotĩ hag̃ua umi kuñakaraikuéra. Pépe opyroka ikatu, okua omopẽ, ogueraha, otypei. Ha upéicha g̃uarãvante kóa. Ha bueno. Ha upéi katu kóa katu pohã avei, pero péa otro hendáicha. Péa ndaja'úi ni mba'eve. Pero pohã hína. Oréve g̃uarã kóa. Ha upéa ikatúnte voi ñamombe'u pero ndaikatumo'ãi. Ha péa katu, kóa guembe hína. Kóa, péa katu guembe. Ha bueno, entonces, ha péare iñimportánteva ko, kóa omandapavéva ko ka'aguy guasúrape. Yma ka'aguy guasu tiémpope nga'u, pero ko'ág̃a ya ipahague ni péama nomandavéi porque ka'aguy ho'apa. Ha upéicha rupive avei péina ko'ág̃a ka'aguy pehecháma voi michĩmba, ko'ág̃a kokuerereíma voi. Ha mba'eve ndaiporive, suerterãnte voi ko kóa oĩ pehecha hag̃ua, aje. Ha ka'aguy rembyremíme. Ha yvyrupángo pe papa, papa voíngo omoĩ yvyrãnte. Ha pe omoĩmba vove, ha'e ya ombohasáma Tupãme, ha'e ojapóta yvyra, taha'e ha'éva. Kapi'i mimi omoĩ. Ha pe kapi'i katu pono iséko pe yvy. Pe ñúme. Pono iséko, iseréno hag̃ua hese. Ha pono iséko pe yvy. Upearãnte omoĩ kapi'i ko'ã jeipuru'ỹ va'erãichaguáva. Ha upéa tuicha jeprovécho. Ha sékarõ jepe, seréno hesémante ho'a. Upearã. Añatendéke planta ra'y oĩramo ani pepyrũmba. Jadumi, pépe oikóta meméime ne jadumi. Bueno, ko'ã ningo a veces roju ropeka jepe. Ko'ã mitã ikatu oikutúma avei ho'a jey ýpe. Ha umi chakuaréi pescado-ma ndaikatuvéima okaru, ya opilláma la pinda'i ha la oúa pe ýpe. Ha ndokarusevéi oky jepe. Ha entonces péapema jeýmante rombo'áta. Ha péare péa ore preparación. Ha ko'ã mitãme ko aje'i che arupaite ko'ã mitãrusúpe ahechauka chupe mba'épa la pari he'ise, mba'éichapa ñamoñepyrũ ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ograváma oakãme ha okonose. Ikatu hag̃uáicha ág̃a che tuja'i, ndahecha porãvéi vove, ha'ekuéra jey oĩ hag̃ua la ko'ã tembiapópe, nde ikatu hag̃uáicha. Che avei, ore romoĩ como ha'éva rohenói avei escuela diferencial. Che opáva mavave ndoikói ág̃a ñaikuaa va'erã. Mbo'ehakuéry rembiapo taimbarete. Ha'erami avei ore kokue rupi avei tembiapomi roguerekóva, imbarete hag̃ua avei ore ñemitỹ, ore mba'eteéva. Heta roguereko oservíva oréve opy rupi roiporúva, avachi yvy'i, avachi para'i, avachi chĩ, avachi ju, umía oréve g̃uarã ha'e peteĩ tuicha mba'éva roiporúva opy rupi, roikuaa hag̃ua ore rery, roikuaa hag̃ua avei mba'éichapa ore ñevangarekorã oĩ. Umía roikuaa hag̃ua avei siempre ndaikatúi romokañy ore reko, ñemitỹ reko, kokue rupi, avei ñevanga reko, yakã rupi, ka'aguy rupi roguerekóva, pari apo, avei romonde apo, roñuã voi, upévare ore ro'e mbyárami ore rakãte'ỹ yýre, yakãre, yakã rupiguáre, ka'aguýre, ka'aguy rupiguáre ore rakãte'ỹ, porque ka'aguy rupi mante avei rojou hi'upyra'i kyrỹinguépe g̃uarã. Esto es para ella, va a tirar eso. Ore rojapóva mbyta opy rupi rogueroike arã, orombojy, ka'a rechamái ka'ápe. Upéa ore Ñandejára Tupã rupive rembijerure orojapo. Ñandejára he'i oréve rojapo hag̃ua upéa, pono ñande mundo, mundo tuichakue javeve, upéa omba'apo ñandére, nda'éi orére año. Peẽ kuñakaraikuéra, karaikuérare ave, ha'ekuéra oñatende rupi Ñandejára Tupã. Ah, no, kore itü no. Nene mo gui ma kumbe kore itü no. E yo tu kore chu. Ha roho ore kokuégui rogueru avati, orojocho angu'ápe rehecha voikue. Ha upéi rogueru rombojy péicha voi mba'épa rojapo. Tanimbuguýpe ore rombojy, ore norombojýi tatakuápe ni mba'eve aña. Ha upéa ore rechãirã. Ore rekovépe upéa ijeprovécho. Techãirã. Ha'e kuñánte ojapo arã upe. Ha'e kuimba'éva ko rehecháma oika'a'o ra'e kuri opy. Upéa ichupekuéra guáina. Penda perupa. Pero choque porque es con agua. Ha ofalta rembopoive. Pecheme que. Hetáko ko'ág̃a jevy pindógui jevy ramo, ko'ág̃a oñekambia porque ndaiporivéi pindo mirave sa ramoĩgua ka'aguy jeitypa causa. Che rery Karai Japua. Juruárami Teodonio Centurión. Ha upéa aju va'ekue ko'ápe Ytûme. Comunidad Ytû ore réry. Che, che rery Karai. Che réra juruárami katu Teodosio Amarilla. Ndaro'i che opy rupi o tangara. Pe voi ajapo che mba'e. Yvyra ka'aguygui, yvyra pyteregui rojapo pyku'i. Kakuaa oro esta. Che, ore rekórami che réra Karai Tataendy'i. Juruárami che rery Eduardo Romero. Che tekoa ambuégui aju va'ekue ko'ápe, como oĩ che jarýi apy, che gente kuérami oĩ ko'ápe. 4 áñoma aiko hague hendivekuéra. Ha péicha roiko, ore reko rupi rovy'a, mitãkuéra romotangara ore árami. Che amombe'u Ñandejára, che remiarirõkuéra amongakuaapa che rapykuérepe, ág̃a che maimi amanóramo ha'ekuéra péicha, porque che jarýi he'i hag̃ua. He'i hag̃ua. He'i hag̃ua che añe'ẽ'arã. Nde maiko. Péiko. Ha upéa ko la che ange chemandu'a voi kuri ndéve. Ha ñande kuvia upeapegua. Nda'éi aipo ñapecháva mbyky aje. Ñande ñapechápe ñande rapykuérepe opyta hag̃ua jey ha'ekuéra ñandéicha avei okakuaa umi mitã. Péa che aipuru aína Ñandejára renondépe. Ág̃a che maimi, ndavalevéi vove, Ñandejára che renói, aha ág̃a ko'ãva che ñéntogui. Amóa ko'ã che ñénto renonderãme, ág̃a g̃uarã che apensa. Péina ko'ã che remiarirõkuéra oho. Upearã che pécha ko'ã aipuru petỹgua. Ore chalúpe upéa omba'apo porã. Ore mbyápe tranquilo. Okakuaa porã hag̃ua, okakuaa porã umi mitã. Ore upearã péa roipuru. Ha ropitána ore kuimba'éva, kuñáva. Cambia. Tinggal campur. Ndaikatúi ko pe oregui pe ka'aguy oitypa va'ekue, ndaikatúi nomyengoviáivo, omyengovia mante'arã. Porque ore ngo mboriahu, ore ngo ndorojoguáira yvy. Ha oréve Ñandejára Tupã plata nomoĩri voi ore pópe aje. Rojogua hag̃ua por cantidad yvy. Ha mba'ére la rojoguáta si Ñandejára voi ore enterovéva jaiko hag̃ua voi omoĩ ko yvy aje. Ha entonces pe iplátava, otro nación oike ojogua. Ha primerogua pe presidentekuéra voi ndoikuaaséi mba'eve rupi, imonda oregui, completamente imonda oregui. Ha ore lugar, ñande lugar, enterovetéva lugar, ovende otro nación-me. Ha entonces ore ropyta yvy nandípema. Ha mba'e la rojapovéta? Ha entonces upeakuéngo ha'ekuéra ohecha mante, omyengovia mante. Che upéva aikotevẽ. Ha ojapo mante. Ha jarekóma peligro. Ha Ñandejárango, ha por vicio jasegi vaíramo, nañanderechasevéima voi. Ha upépe la jareko peligro. Porque ñande suerte guite voíko pe 2000 año movandea aja. Ñande suerte guite. Ha ñande rayhu rupive, pe como ore mitã roguereko gueteri ombou va'ekue ko yvýpe. Ha mediante upánte voi ko pe 2000 año omovandea aja. Ha nahániri rire ko jareko voi peligro. Ha ko'ág̃a omovandea riregua, upépe la jareko peligro. Porque ka'aguy ndaiporivéima oñangareko hag̃ua. Upepete jareko peligro. Ha chéngo che réry amombe'u. Che Vera'i. Ha che Ñandejára Tupã chembou va'ekue. Ha upéagui che areko siempre ñembo'e, ichupe mante añembo'e. Pono ojepasa mba'eve. Ha che añembo'e hague ichupekuéra 47 año. Ha upéva siempre asostene. Ha upéicha rupi che familiakuéra hesãi, péina ko'ág̃a, ha vy'a torýpe, cada día iko'ẽ. Ko'ápepa. Ha che péicha aime caciquekuéra ndive che trabajo ajapo aje. Amombarete hag̃ua ichupekuéra. Ikatu hag̃uáicha che añembo'e ichupekuéra. Ha amoite amombe'u. Ikatu hag̃uáicha ogueropo'aka. Ha nahánirõ ko ndotopamo'ãi la palabra he'i va'erã la péicha arankokuérape aja amoite. Juruápe.